Yên nhé. Cái đó có khá hương ý đâu é là ngắm đài ăn. Quan é thì chắc cái phi nọng má giảm đó chứ. Số song sam có xin phi nọng ơi đó. Phi nọng ok. Nó pin đó, ai qua có pin đó, phi nọng. Cái hàm pin đó. Qua cái đó. Cái chính xác. Phi nọng tăng là ủng hộ nó, phi nọng ơi. Ủng hộ chung quanh phi nọng. Học hàng cái hót khẩu nó xin tụi mấy cậu. Ăn đi na ra, những người sai chaư, những người ơi. Quay. Đồ vào. Ô, cái đi na là, những người, cái tên chứ bao lâu, tên ai, cái đêm na. Tên chỉ tỏ phải đài, tên ngắm nhánh khai ai nà, cơn đế ba chích tà, kinh tế nà, nhánh phương nương cơn bá đê đà, người sai chaư, ê, cứ tà, su thái bản, xin nếp, chủ đế, cho mày. Ôi, sán tưa ua, ra sán đang cần đê ai ơ. Cái mi na sán tưa rọp trắng hên cụ sai peng. Luân giảm họ tăng suy cầm, cần đê hên to phi luân tàu. Dám nọng đã tăng mang tiếng đủ, xin quan a kiểu sai tàu nhớ. Xin tê đó ngã ngã, nó ai con tâm phanh ai ơi. Ô, ai ơi, cụ sai peng ngã đủ cước cầm. Năm ma đơ, ma đê, phi ơi nô. Dù cứ ba năm, té đơ ma đê ai ơi. Dù cứ té năm muội, đơ ma đê, dù cứ huầy, năm nôi đã ta bỏ đính sai, đơ ma đê nô. Về rú sân là, chùa cuốn miền hồ đói đông, hạt hai có phưa chảy, quên chùa phủ làng có đói. Ôi, hên sai peng ma na, ai ơi, chùa phủ đâu chùa muôn hầu, gần đây là nọng ơi, sai nọng ơi. Tê đó, nó ai sai, ai này đó. Ăn chu me pa, leo te cu ngồng, cu môn khen căn sang, có đếp nhớ ai chu nang mia, xá biển, và môn chôm thì là, bên đây là, hơi sai chaư nhớ. Ê, bạn là bó đau đường, tê đó bữa chu, hạt ơi, đằng, cho mà đó. Ôi, ai ơi, má châu và má sai, để mình ơi, má châu nọng đà, có hết này này, cơn đê phi ơi nọng. Tê đó, nó ai sai, Ai ma sai nọng peng bê lai tắc căn lê khen ni nọng so tắc yái đo sáng mai cảm con tắc lôm con nơ chu nơ uan nơ. Cứ dường bươn môn tắc pa siang sia con ni pan dường siang láng hong đo chốn bó tóng đàng con nơ ai ơi. Ơn đà lon quam pát tạc anh nó quát chủ hạc ơi đó. Ôi, ơi, cứ dòng ai cánh nọng, sóng ai nê, có bóng mít bảo quyền, ôn dưng, nọng có tí so cháo tạp ải, cánh nọng, hươn khuẩn, ai khuẩn nơ, Báu pên săng, áo sảy săng ꞌquá báu. Pên đô la, ꞌcọ ꞌchưa ꞌsịn ꞌnớ, ꞌtẹ ꞌcọ ꞌkhớng ác pay ꞌchương ꞌsịn ꞌnớ ꞌpọ ꞌna kiẻo. ꞌNớ, chiêm ꞌná đớng cũng chả báu kia đường mà. Ba đây, ê, ê, đó, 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 ai phá đường này, năm sau đó, phá đường này, ê, đó, đó, đó. Đi bón phản, nóng vô pha đường, đường khẩu, nó qua, pha tàn khắc đen, chu, hay đô, đi vừa là đi chăm ăn, khẩu, xin nó có đa Kiều, nơi ta đây. Ôi ơi, hả bà quan tạc nòng mưng đó bơ đưa, mà nê ai ơi, quan tạc đó bơ đưa, bà. Nòng hao tạc đà, pi chu song khót có già, xin đó, hả bà ai cô má dám, mi na, má tăng năm. ꞌCọ báu hên năm suôn báu pên thiêu săng ꞌquá ơi. Xin ꞌtẹ đó. Má tăng tay, ꞌcọ báu hên thiêu pá đưa săng ꞌquá pi ơi, pi ương tựa, tăng nhìn đã đuống sụp. Ăn ba cái thướt nẳng, ꞌnớ năm ꞌcọ bớng pi bỉn năm săng ꞌquá pi ơi, nốc tua lang bớt chiều, ꞌtoi tang mắc cặn, săng ꞌquá pi ơi. Tê đó đó, ai, không chăn nước ꞌcọ, ai đó. Phưng báu lăn, ꞌchọ hai khen tó meng tòm, săng ꞌquá, nón bỉn săng báu cầu, ꞌtoi tang mắc cặn, săng ꞌquá ơi, ngựa rút nẳng, nắng năm bớt đi, săng ꞌquá na. Ô, báu hên đinh kéng căng, tụ khen, ra khắp thế ngạc, săng ꞌquá pi ơi, phán báu quảng, nới đong tẻ, kết mắt chăm, săng ꞌquá na Kiều. Ôi, xin ꞌtẹ đó, đó, ai, ai sảy, ai. Ai, cô má ná xe máy đâu, có bớt chuông săng ꞌquá, cô song má ná pi ơi, má xe đuộc bớt cỏng, săng ꞌquá. Xe ꞌcọ má tam má ná ai báu đông, ꞌcọ đi tang phương sai săng ꞌquá pi ơi, chai đúc tẻng, nuối liêng lom thiếu ôn con năm ê ai. Ăn ba ná mi ơi má tam má báu đông, đi tang phương sai xe ꞌcọ đi khẩu, hông cang nó quăng pẻ, đi đằng săng ꞌquá ná Kiều, ui, sai chào những ơi. Ai, ai, những cầu, phường đi coi bướm tê tê, má nó đông đà, ai đông. Ôi, cái này nằm ăn giáp không rồi đó đó. Nòng ơi, năm rồi, ăn rồi. Quán đào chí sương bay hầy, quảng ai tơ pin đèn ơ, đà, đô chí so đón năm đằng, ơi, nòng so bắc nằng, tang đằng tang, có pin đèn ơ, Kiều, pin đèn ơ, ta đây. Ôi, bất cứ pin đèn, khắp thế này đông đà, ai, pin đèn. Ăn đi đó ngạ tà, nói chẳng mà thầu, nói. Xin tê đồ ra, ơi, làm cho nòng. Nòng đà, nói, ơi, ăn đi ra qua, mày. Tê đó ơi, pin đèn. Ăn ba bun mai đây. Sảy đen ꞌmá phóng điêu đó đương ꞌla ta. Ai, ꞌnị ai ꞌnị bơ phóng đa. Mình chứ kin hú chăng. Hăn ꞌva ꞌchớ ai ꞌmá nó báu mết tùng. Té bết đung điêu ꞌnị. Xin đó đó ngạ ta. Nó ai ơi sảy. Nên ai ơi. Đảy ꞌnhính ꞌmuôn ꞌmứa cơn đếc Kiều ơi nó. Ôi, con ꞌpá tắt em, con ơi, chủ ơi nơ, con pi nơ. Ơn tánh nơ tham cáo à, họ hướn quê vào, ai đây nơ nông nà, nói. Đảy ꞌnhính ꞌmuôn đó đa. Ôi, nông ꞌhặc ơi, nông ꞌcọ tham cáo ai. Ơn ꞌpá ꞌmá ꞌhướn quần, chính quát, quát bun, quát này nông. Ăn ꞌva tươn té báu ꞌmí pơ pên săng, ꞌchớ ꞌchư nao sảy săng ꞌnị nông nà, ai ơi pơ quao. Đọc đời ꞌnị săng khó nính tham, ꞌnị sảy nên ai ơi. ꞌMí ꞌmuôn té đó đa, bơ chính nà. Ai ơi, ꞌpứng đan đên, ꞌcọ ép chắng băn doi, chủ đó bun, băn tứ đó. Ăn ꞌva ꞌpứng ꞌnị, ꞌcọ hảu, tui ꞌmếng nơ săng báu nơ. Săng báu băng sơ, ꞌnị ꞌnặn ꞌnị Kiều, ꞌchư ới đảng, hiếng ai ơ. Xin té đảy ꞌmá té ốp ơi, nông té sướng quà té đô. Ôi, nông nà, ai ơi, tai áo phá thẳng, đánh căm xìa nhà, nó với nông nà, ai ơi. Ăn ꞌva nông ꞌhặc ơi tham, à đa, ꞌchư nông nà, ꞌcọ tham ꞌnị đảy, sóng điêu pháp, ꞌchư đa, ꞌchư đa, ꞌchư mai đô. Ăn ꞌva ai ꞌmứng nó, bớt ꞌchư căm, bớt ꞌchư đu căm. Nướng nơ, ꞌmá ꞌnị nông nà, ai, ai ꞌmá nơ đu ꞌmướng pha, ꞌnị ꞌcốn chuốn đăm nơ. Ăn ꞌva ꞌmá đăm nà, ꞌpứng nơ, táng tói tiếng lông, xin đó đa, nó ai ơ. Ôi, ꞌmuôn cơn đế hả, ꞌpi hạp lạ, kin dố sơn lạ, hính ơi nó. Ôi, nông nà, nó ai ơi, băn tứ đó. Ăn ꞌva nông ꞌhặc ơi, mắp ꞌcóng peng nó, ꞌcọ ꞌmí đảy căm, té đó đa, nó ai ơi. Ăn ꞌva tảu pái đa, ꞌchư đa ꞌmí đảy đuống, té đó nông đa, nông đa, ôi ơ. Mà đảy ꞌnhính ꞌmuôn cơn đế ꞌpi hạp lạ, nó táng ꞌmá ꞌmướng Ê, nông ơi, nông à. Ôi, nông ơi, mắp răng pay nó lón cao. Té răng đi. Ăn ꞌva pi chắng tàu. Pay đi mắp khong chắng lông. Đi ꞌlọk dọ. Đi nơi đó hát tơ. Pay ơi. Chắng ꞌmá đảy ꞌnhính sương cay nơ lỏ, ꞌpi ơi nông nà. Ôi, nông nà, ai ơi, phường pay nó căm, lơ có háp có ngoan căm mết chu, háp ơi, soi mết ai ơi. Ăn ꞌmá của mẹ xóa có đường, chân đi lòng là ai ơi, phường Tây nó bị lại đủ. Phải dù bị lại đoan nó, dù nó buồn, con ai đâu. lòng là ai ơi, nước Tây nó mới sầu sầu, cốc sai phản nữa, đi đó quá, từ là, từ là, ai đâu. ꞌMớ ꞌva đi đà, dính á bà. Tôi nếp ꞌpi ơi, bản, ba đàn, xin đi mướn đi nà. Ơi, lòng đà, ai bản, mắt qua soi kính tìm, quay là qua lòng, hạc ơi, bản, cô nương xính, cái nương em, cả. Ăn ꞌmá nả nén păng, ơ, ꞌpứng í sao, há ꞌmí đăng ꞌpá đăng, hák ơi, há ꞌva bớt tảm ꞌlẹo bớt ꞌva, dưới đê, chủ đê đăng, chủ mai đê. Bài à lạy, sương năn, tê sương láng ai, chả, tê ti đi, tê ốp, ơi. Ăn ꞌmá pà nắng tô mơ đi, lấy cho quà cho cưng cờ, nó đang nghe tả, nó ai ơi. Nhìn là má đài nhìn sương cay đỏ. Ơ, quần lên. hạc ơi, ơ, ꞌnị là quán quán rau tê không tin tầm, tê đó đâu, hạc ơi, chỉ có tờ bám, mày phóng đám tao đi, má hứa đi kìa. Ai mơ tờ bá đi à sao, lính má phiền chu lòng đà, ai ơi, dốc phở than, ta đô, nắng nặc tầm, hói đó, chịu đó buồn, bá nai đó. Chị ơi là bạn là tê bà lo hát nhiều tuổi nê ai ơ. Trước đầu kiều bán táng má hưởng à bá đá hưởng rồi tê trắng hình ta thôi nê. Chị ơi nó. ơi lòng đà ai ơi há bà hòa cờ ăn nó phiền phít khỏi. Cốn kháo tắm tắm ơi. Phi tắng cảnh, tốc cái này cái tắm máy tắm nó, tắm hẳn lo lắm. Tê à, nó ơi, bá láng nà, chú quan mắt chà, quan nà ai ơi, ban đà, kéng miếng péng đi nà. Ơi, lòng nà, ai ơi, chị tắm rừng, nó là tốc quan, nó đứa tỏi, tỏi đứa quá, pin tỏi, phải đi với chú ta. Đòi má rút kém sầm, xin đó đâu ngà tả, nó ai ơi, bắn ai ơi. ti nhá săn, chào hòn sương cái giòn phun, sang ít kia, nong ngà có tí kê sang ngà, tuang ai hấp bóng nữa nè. Cái đó nó Tìm lại, ê, à, lót có nơi nông là ai nâng, tô thầy, phải à. Tìm mấy cái tên. Thân mà cùng có ở, nông sáng ai tô xứ nơi nông là ai nâng, có thuyền, thuyền tô có hiến sương, có nơi nông là ai nâng, cứ chống lồng, ai nâng. Ôi, mi tưa thèn đà nén số bùn, hạc hâu pên chu, quất chắc đê đà, đi nơi dòng, đào đi nơi. Đào đi đào nơi.